Pereng apek mangin. Nyu dua milot, nyu dua mdek. Terus namo de tanem ne, terus namo de tanem, tanem mau, do o ba, kalau selesai, selesai piko. Ha, mada alua pada tuan sira. Jakia sai o ba. Paco pada tuan sira mena olon nom jakia. Be ba olon nom. Terus nam sawang itu sawang tuan. Terus nam sawang umat. Nam. Dah lah tu tanem. Ubo. Saleak ne, mana saleak tu? Coa ade saleak ne, benea apa gak ne? Gak tau saleak kute. Oi, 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 amu temau hak dalem lino ah. Lino ah na ubo ah. Ot no ah tu. Ubo, ubo. Oi, ina, ina musak miker yang buliak sudaro yo. Oi, oi. Oi, Mui, ngapi ko angok, Mui? Oi, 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 Mui ya. Eh ya. So tango eh. Boga bukan ada uku. Ai lak milot dek nuku saleak dek. Ye, ye. Oi, lo ko do aja ku mereka coa ke to ai ko yo. Ko yo, ko yo gilo. Uku gilo, ko gilo. Gilo, ko yo adu ko tuai ko ba gilo. Amu cabe ne ba, amu cabe kuat di basi ko ngatu. Potongan nu baca ulah sawang uku nak tuai. Ko ba, ko cabe kuat pada nyonya. Ko yo lawan. Alami milot lawan, medek lawan, gipa lawan, lawan uku tu. Keliak ku cabe kuat. Hoi, sawang atun baduai, do latuk baduai. Do sawang bun baduai, sawang umuai baduai, baduai kute. Cak to nambah rau dengan tu yo. Kena keme, cak baduai keme do kuat kute. Cak si tadi, cak si kajo.